أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таала болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизге имканлыкъ берген саялы, парахатлыкъ берген саялы, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны сёзлерин охумагъа, тынгламагъа, билмеге. Ондан сонг Аллагьу Таала шу мажлисибизни къабул этип алсын, я Аллагь, шулай мажлислени кёп этсин. Шу мажлисни гьюрметинден бизин Палестинадагъы бусурман дин къардашларыбызгъа Аллагьу Таала оьрлюк берсин, уьстюнлюк берсин, парахатлыкъ берсин, я Аллагь. Ондан сонг биз Риядус Салигьин китапны охуй туруп етишгенбиз 201-нчи гьадисге. Биз охуп турадыкъ аманатны гьакъындагъы бёлюкню. Бираз зат оьзюбюзге эс тапдырмакъ учун, аманат деп айтагъан затдыр. Аманат деп айтагъан затны бир эки маънасы бар. Бары да бир затгъа геле, бары да бир затгъа геле, амма тек тюрлю-тюрлю ерде къоллана. Аманат деп айта, сагъа биров инанып бир затны берсе, шону кютмеге тарыкъсан, бир. Экинчиси, сен башгъа адамгъа бакъгъан янда сени гьакъларынг бола. Шоланы кютмек де аманат бола. Аллагьу Тааладан берилген аманат бола. Авлетлер йимик, къатын йимик, ювукъ йимик, Аллагьу Таала берген илму йимик. Ва адамлар берген аманатлар бола, сагъа бир иш тапшуруп, яда буса оьзю бир сырын, тайнасын ачып сагъа аманат эте. Шо аманатны юрютмеклик бусурман адамны къылыкъларындандыр. Шону гьакъындан, шону аманатны кютмекни гьакъындан. Аманатдыр Аллагьу Таала бизге, бусурманлар болгъандан сонг бизге Аллагьу Таала аманат этип берген кёп зат бар. Динни бизден сонг гелегенлеге етишдирмеклик, Къуранны абурун, сыйын халкъ арада сакъламакълыкъ ва шо кюйде динни башгъа багъаналарын юрютмеклик, шу бары да бизин бойнубузгъа салгъан аманатлардыр. Гетген дарсда биз Къуран аятланы охуп битген эдик, гьали гьадислени охуйбуз. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу Гьурайра радияллагьу ангьудан айтылып геле, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айтгъан: آية المنافق ثلاث. Мунафикъ адамны, эки бетли адамны белгилери, признаклары уьч бардыр деген. إذا حدث كذب. Бир затны гьакъындан хабарлайгъан заманда, бир затны айтагъан заманда арасына ялгъан къоша, ялгъан айта. وإذا وعد أخلف. Биревге бир зат этемен деп айтып сёз берген заманда, иш этип, шо берген сёзюн буза. Бир-бир алимлер айта, адам сёз береген вакътисинде шо оьзю сёзюн тутмажакъны билме де билип, шо сёз бере буса, шо заман мунафикъны аламаты бола дей бирлери. Бирлери айта, оьзю берген сёзню болма да болуп, шону кютмей къойса, гьайын этмей къойса берген сёзюню, шо да мунафикъны аламаты бола дей. وإذا اؤتمن, огъар инангъан заманда خان, хыянатлыкъ этген бола дей. Адамгъа инанып бола тюрлю-тюрлю затланы. Мисал учун, адамны бир ишге инанып, бир ишге сала, бир ишге ала. Гьали бизин заманда кёп ишлер бар чы. Адамлар бар, башгъа адамланы акъчалары булан ишлейген, башгъа адамланы тюкенлерине ишлейген. Яда буса Аллагьу Таала сагъа олай иш берген, сен адамланы яда бир наказать этип боласан адамланы, яда башгъа тюрлю зат этип боласан, шо сагъа аманат. Сен шону бузсанг, сен хыянат этген боласан. Шо кюйде адам сагъа бир оьзюню тайнасын, сырын ачгъан, сен шону барып башгъалагъа билдирсенг, айтсанг, сен де хыянат этген адам болуп токътайсан. Дагъы да Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айтгъан: любой мажлис, любой мажлис аманат деген. Мисал учун, уьчев, дёртев ёлугъуп бир ерде сёйлейлер бир затны гьакъындан. Сёйлеп битген заманда бирев биревге айтмай, бизин хабарны биревге де айтмасанг да, шундан чыкъмай къалсын деген зат болмай арасында. Шолай болмаса да, бусурманны къылыгъы, бизин уьйретеген кюй, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам бирче олтуруп жыйылдыкъмы, шу хабар бизин арабызда къалмагъа тарыкъ, дей. Муттафакъун алейгьи, токъташылгъан гьадис. Шу гьадисни башгъа риваяты да бар, шу кюйде айтылгъан. Уьч аламаты бар мунафикъ адамны. Бир затны гьакъында хабарлайгъан, ялгъан айта, сёз берсе, сёзюн тутмай, бир затгъа шогъар инанса, хыянатлыкъ эте. Ва ин сама, ораза тутса да, ва салла, намаз къылса да, ва заама аннагьу муслимун, оьзю бусурманман деп токъташдырса да, шо адам эки бетли мунафикъ болуп токътай, шо уьч де къылыкъны оьзюне жыйгъан адам. Гьали бизде къайсыбызда да бардыр, буланы бирлери, экевю, уьчевю де болма бола, адамларда бизде гюнагьлар яйылгъан заман адам оьзюн токътатып билмеге тарыкъ. Бир-бир адамланы уьйренчик гетип къалгъан, адамны башын сёйлемеге де, сёз бермеге де, оьзюне инангъан затгъа хыянат болмагъа да уьйренчик гетип къалгъан. Гьатта шо бир хабар айтып турагъан заманда ялгъан къошмаса, оьзю ялгъан айтгъандан эм гёре къоя, ялгъан къошмаса. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Шо кюйде гъибат сёйленмек, башгъа затлар гетген бизде. Гьар ким оьзюню гьайын этмеге герек, оьзюню шо хасиятын тайдыртмагъа герек. О, гьали алимлер айта, гюнагьлар яйылгъанлыкъ сизин юрекге парахатлыкъ салмасын, дей. Аллагьны янына бар адам гюнагь этсе де, бар адамгъа жазасы болажакъ. Ва ан Гьузайфата ибнул Яман радияллагьу ангьу. Гьузайфатул Яман айта. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны ювукъ болгъан асгьабаларыны бириси болгъан Гьузайфатул Яман. Гьузайфатул Яман дагъы да болгъан Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны сырларын сакълайгъан асгьаба болгъан. Бу айта: «Гьаддасана Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисайни». Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам бизге эки затны гьакъында хабарлады, эки гьадис айтды, дей. «Къад раайту агьадагьума», шоланы бирисин мен гёрдюм, дей. Эки затны гьакъында хабарлагъан, шоланы бирисин мен гёрдюм, дей. «Ва ана антазирул ахар», мен шоланы биревсюн къаравуллайман, дей, биревсю болгъанча. Гьаддасана, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам бизге айтды, дей, аннал аманата, аманат деп айтагъан зат, назалат фи жазри къулубир рижали, аманат деп айтагъан затны Аллагьу Таала тюшюрген, дей, эркек гишилени, адамланы деп айтса да ярай, яда эркек гишилени отдельно деп айтса ярай, юреклерини аслусуна. Гьали Аллагьу Таала инсанланы яратмакълыкъда аслусуна аманат бар адамны ичине, дей. «Сумма назалал Къуран». Адамлар аманат булан яшагъан, сонг Къуран тюшген. «Фа алиму минал Къуран». Адамлар Къурандан уьйренип башлады. «Ва алиму минас сунна», суннатдан уьйренип башлады, дей. Аманатны юрютеген кюйлерин де. «Сумма», сонг, бу бирди хабарлагъан заты. «Гьаддасана ан рафил амана», сонг бизге хабарлады аманатлыкъ таяжакъны гьакъындан, дей. «Факъала», гьали бу нечик таяжакъ? Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айтгъан, дей: «Янамур ражулу навмагь». Бир адам юхлажакъ, деген. «Фатукъбадул аманату мин къалбигьи», шо адамны юрегинден аманатны алажакъ, дей. Аллагьу Таала юрекге салгъан аманат, шо таяжакъ, шону алажакъ, дей. «Фаязиллу асаругьа мислал вакъти». Шо аманатны алма да алып, шо аманатны асары къалажакъ янгыз юрекде, дей, следи къалажакъ, дей. «Сумма янамун навма», сонг дагъы да юхлажакъ, дей. «Фатукъбадул аманату мин къалбигьи», шо къалгъан аманатны шону юрегинден алажакъ. «Фаязаллу асаругьа мислу асарил мажли», шону асары къалажакъ, дей, бир бишген затны уьстюнден бираз гёпюрюп къалып, сув жыйылып къалагъан зат йимик, шолай къалажакъ, дей. Гьали ону англатмакъ учун айта: «Кажамрин», бир жыжым йимик, «дахражатгьу ала рижлика», сен оьзюнг аягъынгдан йибергенсен. «Фанафита», шо ери шише, бираз сув жыйылып. «Фатарагьу мунтабиран», сен ону гёресен, бир шишип, бир зат бардай йимик ичине. «Ва лайса фигьи шайъун», ону ичинде буса бир зат да ёкъ. «Сумма», сонг Гьузайфа алма да алып, «ахаза хьаса», ташны алма да алып, «фадахражатгьу ала рижлигьи», аягъындан дёнгеретип йиберген, гёрсетмек учун. Гьали мунда шархына яза Ибну Аллан, рагьимагьуллагь: «Аманатны ала деген зат нечик бола? Аманатны кимден алынажакъ? Аманат адамны юрегинден таяжакъ, дей, оьзю этген гюнагьлары саялы. Неге тюгюл эсе де Аллагьу Таала юрекге салгъан чы ону. Аллагьу Таала адамланы гьалын алышдырмай, адамлар оьзлери алышдырмай туруп. Аллагьу Таала Къуранда айтагъан йимик: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Инналлагьа ла югъаййиру ма би къавмин гьатта югъаййиру ма би анфусигьим». Аллагьу Таала адамланы гьалларын алышдырмай, адамлар оьзлери алышдырмай туруп, дей. Адамлар оьзлери къаст этмей туруп, яхшы ишге яда яман ишге гиришмей туруп. Адам этген гюнагьлары саялы юрегиндеги аманаты таяжакъ, дей. Гьали бар адам биле тюгюл, базаргъа баргъан заманда ялгъан айтмайгъан адамны савдюгери арив бармай деп айта. Савдюгерчилер бары да ялгъан айта деп айтса ярайгъан кюйде. Неге? Аманатлыкъ тайгъан. Бир адам машин сата, бир адам башгъа бир уьй сата, бир зат сата, айыпларын яшырып сата, шо хыянат болуп токътай. Неге тюгюл де, бусурманланы гьакъы бир-бирине бар айыбын чыгъарып билдирип сатмагъа. А бу адам буса билип къоймагъай деген затман сата, шо не затны англата? Адам, о ибадат этип тургъан адам, гюнагьдан арек тургъан адам, просто так ялгъан айтып, просто так яшырып болмай. Шо аманат юрегине таймакъ учун шо алдына бир гюнагь ишлери болгъан. Шо гюнагь ишлери себепли, шо гюнагь ишлер себепли адам сан да этмейген кюйде ялгъан да айта, хыянат да эте. Сонг айта: «Фаюсбиху ннасу», адамлар, шо аманат тайгъан заманда адамлар башлажакъ, дей, «ятабаяуна», бир-бирине сатып алмагъа, «фала якаду агьадун юаддил амана», гьатта бирев де аманатны кютмежек, дей. Бирев де деген зат бек аз болажакъ аманатны кютегенлер, дей. Именно савдюгерни эсгерген Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. «Гьатта юкъала», гьатта адамлар айтажакъ, дей: «Инна фи бани фуланин ражулан аминан». Пеленчелени тухумунда бир аминли, аманаты булангъы адам бар деп айтажакъ, дей. До такой степени редкий зат болажакъ ялгъан айтмайгъан адам, аманатын юрютеген адам, дей. Бирев герти айтагъан адам белгили болажакъ герти айтагъаны булан, дей. Асгьабаланы заманында о булай обычный зат болгъан, бары адам айта болгъан гертини. Булар бир ажайып, бир удивительный зат йимик айта болгъан шо ялгъан айтажакъ деген затны. «Гьатта юкъала лирражули», шолай заманлар гележек, дей, гьатта бир адамгъа айтажакъ, дей: «Ма ажладагьу», нече де чыдамлы адам бу ишге деп айтып, гючлю адам. «Ма азрафагьу, ма аъкъалагьу», нече де итти гьакъыллы, мангы гьакъыллы адам бу деп айтажакъ, дей, бир адамны гьакъындан. «Ва ма фи къалбигьи мискъалу гьаббатин мин хардалин мин иман». Амма тек оьзюню юрегинде буса бюртюк чагъы да иманы болмажакъ шо адамны, дей. О не затны англата? Адам, биз адамланы къаркъарасына къарап, сёйлеген кююне къарап, адамны гьакъына ойлашажакъбыз, нече де гьакъыллы адам бар бу деп, амма тек шону юрегине иманы болмажакъ, дей. Шону англата, адам юрегине ёкъ затны ачыкъдан гёрсетме къарай, адамгъа хыянат этген бола шо да. Ичине ёкъ затны гёрсетме къараса. Гьали айта Гьузайфатул Ямани: «Ва лакъад ата алайя заманун». Мени уьстюме бир заман гелди, дей. «Ва ма убали айюкум баяъту». Магъа башгъа ёкъ, дей, ким булан савдюгер этсем де мен, дей. Кимден сатып алсам да, магъа башгъа ёкъ, дей. «Ла ин кана муслиман», эгер мен иш юрютеген адам бусурман буса, «ла ярудданнагьу алайя динугьу». Ону магъа къайтаражакъ, гьакъларын кютдюртежек дини бар, дей. Динин юрютеген адам, дей. «Ва ла ин кана насраниян ав ягьудиян», эгер о эрмели буса, христиан буса, яда буса жугьут буса, «ла ярудданнагьу алайя саъигьи», огъар жаваплы адам къайтаражакъ магъа ону гьакъларын, дей. «Ва аммал явм», а бугюн буса, дей, гьали бу гьадисни айтагъан гюн айта, «фама кунту убайиъу минкум», мен сизин арагъыздан савдюгер юрютмеймен, «илла фуланан ва фуланан», пеленчеден де, пеленчеден де къайры деген. Атлар айтма, гьасили, бир нече адам булан юрютсем тюгюл, дагъылар булан савдюгер юрютмеймен деп айтгъан. Неге тюгюл де хыянат этеген саялы. Муттафакъун алайгьи, Бухариде, Муслимде гелген гьадис, токъташгъан гьадис. Гьали мунда сёзлени англатагъан ерлери бар, о ерлерин къоюп, сразу башгъа гьадисге чыгъып къалабыз. Бу гьадисни, гьали охугъан гьадисден биз англама тарыкъ зат, адамны юрегине аманат деп айтагъан зат бола. Адам гиччиден тутуп гюнагьлагъа батмаса, адам башгъа адамны алдатмагъа, башгъа адамны, гьали бизин заманда айтагъан йимик, кинуть этмеге адам болмай, юрек гюнагьгъа толмаса. О саялы биз тавба этип, шо хасиятланы гьар ким тайдырмагъа тарыкъ. Хабар айтагъанда ялгъан къошмакълыкъ бизин гиччиден уллугъа ерли бар адамда яйылгъан зат. Гьар ким шону уьстюне ишлемеге тарыкъ. وعن حذيفة وأبي هريرة رضي الله عنهما. Эки асгьабадан геле бу гьадис. Гьузайфадан да, Абу Гьурайрадан да, Аллагьны разилиги болсун экевюне де. قال, булар экев де айтгъан. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан дей. Бу гьали къыямат гюнню гьакъындан сыфатлайгъан гьадис. يجمع الله تبارك وتعالى الناس. Оьр болгъан, сыйлы болгъан Аллагьу Таала бар адамны жыяжакъ дей къыямат гюн болгъан заманда. فيقوم المؤمنون. Муъмин адамлар туражакъ. حتى تزلف لهم الجنة. Олагъа женнет безендирип гёрюнежек дей. فيأتون آدم صلوات الله عليه. Булар Адам пайхаммарны уьстюне баражакъ. فيقولون, булар айтажакъ: يا أبانا, гьей бизин атабыз. Инсанланы атасы чы Адам пайхаммар. Адам пайхаммарны уьстюне барып айтажакъ: гьей бизин атабыз. استفتح لنا الجنة. Сен Аллагьдан тилеп бизге женнетни къапуларын ач дежек. فيقول, Адам пайхаммар айтажакъ: وهل أخرجكم من الجنة إلا خطيئة أبيكم. Сизин женнетден чыгъардымы да атагъызны хатасындан къайры зат деп. Ай, мени хатам саялы сиз женнетден чыкъгъансыз деген затны айта. لست بصاحب ذلك. Мен бугюн шону этеген адам тюгюлмен. اذهبوا إلى ابني إبراهيم خليل الله. Гьали сиз барыгъыз Ибрагьим пайхаммаргъа, Аллагьны халили болгъан, Аллагьны досу болгъан. قال, сонг пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: فيأتون إبراهيم. Сонг бары да адамлар, бусурманлар женнетге гирежеклер, барып Ибрагьим пайхаммаргъа айтажакъ шо сёзлени. Ибрагьим пайхаммар, فيقول إبراهيم, Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалам айтажакъ: لست بصاحب ذلك. Мен тюгюлмен ону этеген адам. Мен болмайман сизге ону ачып дежек. إنما كنت خليلا من وراء وراء. Гертиден мен Аллагьны досудум. Ай, Аллагь мени сюеген адамыдым мен, амма тек бираз артда, артдадым мен дежек. اعمدوا إلى موسى. Сиз барыгъыз Муса пайхаммарны янына, алайгьиссалам, الذي كلمه الله تكليما, оьзюне Аллагьу Таала сёйлеген. فيأتون موسى, бу адамлар, бусурманлар Муса пайхаммарны уьстюне баражакъ. فيقول, Муса пайхаммар да айтажакъ: لست بصاحب ذلك. Мен тийишли адам тюгюлмен шогъар, мен тюгюлмен ону этеген деп. Женнетни къапуларын ачагъан мен тюгюлмен. اذهبوا إلى عيسى كلمة الله وروحه. Сиз барыгъыз Иса пайхаммарны янына, оьзю Аллагьдан сёзю де болгъан, руху да болгъан. Иса пайхаммар гиччиден тутуп бёшюкден берли сёйлеп де болгъан, ва Иса пайхаммар атасыз тувгъан, о саялы огъар Аллагьны сёзю дей ва Аллагьдан рух, Аллагьдан гелген рух дей огъар. Атасыз тувгъан саялы Аллагьу Таала себепсиз яратгъан Иса пайхаммарны атасыз. فيقول عيسى, Иса пайхаммар айтажакъ: لست بصاحب ذلك. Мен тюгюлмен женнетни къапуларын ачагъан адам. فيأتون محمدا صلى الله عليه وسلم. Сонг булар баражакъ Мухаммад пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына. فيقوم, пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам эретуражакъ. فيؤذن له, пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа ихтияр берилежек женнетни къапуларын ачмагъа. وترسل الأمانة والرحم. Ва йиберилежек аманат да, къардашлыкъны юрютмеклик де. Къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала ибадатлагъа определённый формалар берип яратажакъ. Намазны оьзюню формасы болажакъ, оразаны оьзюню формасы болажакъ, закатны оьзюню формасы болажакъ. Шо кюйде аманат да болажакъ, и къардашлыкъны юрютмек де болажакъ. فتقومان, булар экеви де токътажакъ, جنبتي الصراط, Сират кёпюрню эки янына, يمينا وشمالا, бириси онг янына, бириси сол янына. فيمر أولكم كالبرق, сизин биринчилеригиз Сират кёпюрден чыгъагъан гетежек дей, яшным яшнагъанда йимик. قلت بأبي وأمي. Гьали бу асгьаб айта, яда Абу Гьурайра, яда Гьузайфа ал-Ямани, мен айтдым дей: атам, анам сен саялы къурбан болсун. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айта: أي شيء كمر البرق. О нечик бола деген, яшным яшнайгъанда йимик деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам قال, айтгъан: ألم تروا كيف يمر ويرجع في طرفة عين. Сиз гёрмегенмисиз яшмын яшнайгъан кюйню, адам гёзюн юмуп ачгъанча заманны ичинде болуп къала. Шо кюйде чыгъажакъ деген, биринчи Сират кёпюрден чыгъагъанлар. Аллагьу Таала барыбызгъа насип этсин шо чыгъагъанлардан болма. Амин. ثم, сонг, كمر الريح, ел гетегенде йимик чыгъажакъ дей. ثم كمر الطير, сонг жымчыкълар йимик чыгъажакъ дей. وشد الرجال تجري بهم أعمالهم, сонг бирлери яяв юрюп баражакъ дей. Гьарисин амаллары тербетежек дей, амаллары тебережек дей. Амаллары болажакъ, биревлени яшмын яшнагъан йимик чыгъартагъан, адам дюньяда этген амаллары болажакъ, бир-бир адамланы ел йимик, къушлар йимик чыгъартагъан, гьатта юрютюп чыгъартагъан да адамны амаллары болажакъ. ونبيكم قائم على الصراط. Сизин пайхаммарыгъыз алейгьиссалату вассалам Сират кёпюрню алдына эретуруп туражакъ, يقول, айта туруп: رب سلم سلم, гьей Есим Аллагь, сакъла, сакъла, деп айтып, гьар чыгъагъан адам саялы пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам тилеп туражакъ: «Гьей Есим Аллагь, чыгъар, сакъла шону тюшмекден, Сират кёпюрден», — деп айтып, пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам тилежек. حتى تعجز أعمال العباد. Гьатта, гьали биринчилери гетип, сонглары гетип, сонглары гетип, гьатта гележек адамланы амаллары ёкъ Сират кёпюрден чыгъартмакъ учун. Аллагьу Таала бизин булардан этмесин, я Аллагь. حتى يجيء الرجل, гьатта бир адам гележек дей, لا يستطيع السير, оьзю юрюп болмайгъан, إلا زحفا, сюйкелип тюгюл эсе. وفي حافتي الصراط, Сират кёпюрню эки янында буса, كلاليب معلقة, къармакълар бар дей, крючоклар бар дей, илинген, مأمورة بأخذ من أمرت به. Шолагъа, шо крючоклар бар, къармакълар бар шонда дей, шолагъа буйрукъ этилинген, шолагъа айтылгъан адамланы тырнап алсын шо Сират кёпюрню уьстюнден деп. فمخدوش ناج. Тырналып къалгъан адам янгыз, шо адам къутгъарылгъан адам дей. Тырналып, шо илинмей къалгъан адам, шо къутгъарылгъан адам дей. ومكردس في النار. Амма тек илинмей де илинип тартылынгъан адам шо жагьаннемге тюшежек дей. Аллагьу Таала сакъласын, Аллагь. Сонг айта Абу Гьурайра радияллагьу ангьу: والذي نفس أبي هريرة بيده. Аллагь булан ант этемен, оьзюню къудратына Абу Гьурайраны жаны болгъан. Сонг гьали Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сёзлерин айта: إن قعر جهنم, гертиден жагьаннемни теренлиги, لسبعون خريفا, 70 йыл ёл этмек чакъы теренлиги бар жагьаннемни деген. رواه مسلم, бу гьадисни имам Муслим гелтирген. لا حول ولا قوة إلا بالله. Аллагьу Таала гьали мунда бу гьадисден биз англама тарыкъ зат, Сират кёпюрню эки янына аманатны да сала деди, ва къардашлыкъны да сала деди. Шолары ёкъ адам шондан чыкъмажакъ деген затны гьакъында айтма сюйдю. Ва дагъы да биз англама тарыкъбыз, бизин Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала нечик бек сюе, нечик бек абурлагъан башгъа пайхаммарланы алдына. Гьатта бары да сыйлы болгъан, улул азми болгъан пайхаммарлагъа ихтияр берилмей женнетни къапуларын ачмагъа, амма тек бизин Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламгъа бериле. Бизин Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам оьзю биринчи женнетге гирип гетип бола буса да, амма тек Сират кёпюрден ахырынчы биз чыкъгъанчагъа къарап Аллагьу Таала тилеп туражакъ. Шо Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа салаватлар охумагъа герекбиз. Шо Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны гьадислерин абурламагъа, сыйламагъа герекбиз. Шо Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны сюймеге де сююп, башгъаланы да сюйдюртюп, шону динин уьйретмеге герекбиз барыбыз да. Аллагьу Таала бизге, барыбызгъа да аманатны берсин, я Аллагь. Хыянат деп айтагъан затны, мунафикъликни, эки бетликни бизден тайдыртсын, я Аллагь. Пайда алмагъа биринчилей магъа, сонг барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.